Kita naik baling-baling bambu. Nobita. Tegakkan bangkiangku, Nobita. Agak balik macam film. It's my dream. It's my dream, not her. Maju, maju Biang Sayu gitu. Kawan. Ngomong ba uling pidan cadot nakon Biang Sayu deh nya. Kurnan Ajin Sayu. Di jumah nih. Itu di samping rumah Pan Sayu. Ngomong kedidian. Ngomong apa aja? Nah. Didian ngomong. Nah, belum saut. Peduli gak sih? Oh iya, si sing milu ngomong. Ayo aja ngomong. Coba pikir loh. Ini lah mas ngomong. Coba sore. Coba ibu. Nyén aja kamu ngomong. Hei! Baling-baling bambu. Hei, Bida. Kita naik Tarik, Mas. Seka gong Sanggar Merdu Siem, tepuk tangan dumun. Top, top. Pusing noh. Seka gong sanggar kapah magamel. Aduh, aduh. Oh, andi gadang-gadang gamelan. Nah, nah. Ih, Ida Betara driki sareng nih. Siap yang dijoyem melinggih Ida. Kumen Calonarang panggungan. Betén ada kalangan. Duur, adi sing betén masalah takut hujan. Nyah Betara nih kena hujan. Cuma yang kalau ada hujan, datangkan mangku yang begini-begini itu. Aja. Iraga milu jumah kayang panaké mabalih kita asal bawa Mangku Pasek kuning kena di FB ini kéné-kéné tuh, Pak, nerang, Pak. Panaké milu kéné angel limané benduko pun. Honyo nak zaman jani ngelah keahlian masing-masing, napi malih mangkin Tumpek Wayang. Kita harus introspeksi diri, melihat lawat kita, bagaimana sesungguhnya jadi diri kita menjadi manusia Bali yang sesungguhnya. Pewayangan iragané tumurun pidan kéngkén jani betoleh sing ja mantenin wayang ke, yén sing lah wayang dong sing mantenin Tumpek Wayangé. Iraga harus natab aja unyuling semangat apa buin jani Kajeng Kliwon misi Tumpek. Wah, lengkap aja. Sanja galah ngeléak. Engko. Iya nginget-inget tang guminé jani gumi jani mau paling ruwet. Aparat pang sing tegang menjalankan tugas. Kalau tiang jujur Catur Brata Penyepian amati geni. Tiang uling melasti bo amati geni, sing idang mayah listrik. Bo kletat-kletit kayang bungut kurenané kletat-kletit. Amati karya. Bo tiang uling 2 tahun amati karya, PHK. Calonarang dini Celekontong Mas ada, Bu. Mendatangkan massa kéné, Pak, ampura, Pak, Calonarang tiangé nak lokal manten. Bapak meriki nak ramé dadiné, begitu liak undang. Oh, soléh-soléh guminé jani. Mun yang berpikir otak itu ané bener, ané cén sebenarné patuh terus di jalan itu. Iraga di jalané lampu merah. Di jalané ngoyong, lampu merah, memunyi panak speakeré cenik tuh. Selamat datang di Simpang Empat Gerokgak. Ingat, jaga diri, jaga keluarga, dan lindungi keluarga Anda. Jauhi yang namanya kerumunan. Jaga jarak, pakai masker, kéngkénang jaga jarak di lampu merah. Pakai sidang lampu merah di Bongan jang besik, di Tegal jang besik gitu. Meyekan raga tuh. Yén pikir-pikir, cau nak ruwet otaké. Terus nyaman jangan Tompel, sing mau gelem-geleman nih. Bu, Bapak saking sanggar kinten kapah magamel, dari sang. Hah? Hah? Apa? Komunitas Bojog Majemuh. Komunitas Wanara bersama, oh, misi nebusan ini di spanduké, di balihoné Merdu Siem. Mana siem-siem kok kan gitu kan. Kira berpikir komunitas Wanara. Punya sudah bojog mungkin jangan. Nah, nah, gitu sih. Nomor. Ini bapak nih tegak paling tegeh, misi kecek ya paling tegeh, ya. Hanya mabekal kecek ya sombong. Ada penyung ngedikin kecek. Tuh, bangké lah sebenarnya nih. Ayo. Hadirin yang berbahagia, inilah penampilan peserta Gong Kebyar Sanggar Wanara mewakili. Nah, kamu lagi bungkut kembali. Pel, gaénang gending seken, Cipel. Jaja kukus, jaja gina, Tompel belum aku cara junub, sombong amat. Hujan sambeh makejang sambeh, hujan panjang ke batang. Lihat ibu. Kita mesti laping. Mesti laping kita. Kadung bo bantu ulih tuni. Kadung bo bantu. Kadén Ukur tensi kuda tekanan jantung. Kadén iba raja iba itu negak. Negak paling tegeh meraban gedang layu. Hei, nyentuh. Nyeh. Gusde. Gusde. Masaut naé. Mbeh, gitu naé. Gusde. Gusde. Luar biasa, tepuk tangan untuk seka gong. Né mara pemuda luar biasa di Tabanan, né bejejan beda dengan pemuda di umahné Sengap. Ni jejan. Jangan. Jaja kucur, jaja begina. Ih, dia rombes. Pokokné jan. Kai ja demen. Jan. Kai, kai ja demen ngayah mai tu. Demen mabayah tu. Menci binya pengen. Yang pengorang ya Tompel masalah orang ke, Ngap, nah raga di kurang ide sing. Hotel wong tau. Di wantilan ke serahan. Bangsat. Angkala dini kéné luar biasa. Wih, kudang tiban raga sing ngayah mai. Oh, pidan zaman wantilané. Wéh, pidan zaman wantilan nu kabang jani patuh. Nah, ini coba misi ini ember. Kan hebat dekorasi, coy. Né mara salut tiang. Wéh, luar biasa. Tiang ngancung Cuma ya melu dekorasi hebat, punyan gedang uling pidan kali ini. Yé, kenapa punyan gedang ini layu? Karena inilah sebuah simbol kelayuan. Kenapa punyan gedangé layu? Kenapa? Karena bongkol keladiné tileh. Ah, itu bukan bongkol keladi. Itu adalah buah juwet. Selemekung. Demen ngoyong beduur. Awang adané. Iya, Dan. Gusde Pangi. Masa Gusde Pangi? Ini Pangi dong. Ya, oke, tua, biarpun selem, jangan berkecil hati ke Gusde, nggih. Walaupun Gusde selem, jangan berkecil hati, karena orang selem itu menunjukkan kebukatannya. Bersyukurlah Anda menjadi orang selem. Nggih. Karena tidak cepat kotor. Kira-kira daki dia selem. Nggak apa-apa. Eh, sekarang Gusde. Gusde, oke. Cuma ada nih muluk-muluk ini bin puan ini, encret. Gusde. Gusde apa sing? Sing ngomong nih, Bang. Ini mara Gus Mang. Oh, ini Gus Mang. Gus Mang. Wah, ini Belen. Ini batang bok. Misi kéné, misi. Yang biasa ada nak pedih kan, ini lihat kecumuh nih ngedereng bok. Lebih nak ngajeng bubuh mulih ke Banjar Wani, bubuh beli. Iya. Nyemput ya mulih ke Banjar Wani, bubuh beli. Iya, tapi kan hebat, walaupun kurus tapi menjadi pemimpin, seorang kendang itu adalah pemimpin dalam bidang gamelan ini macam-macam, Ji. Ini pemimpin, ini pengresek nih, dapat cara simbol rakyat tuh mesti mendingan lima pohon sepasrau kan. Ini simbol rakyat pengresek nih, ini sekretaris. Nih yang nih. Di manajemené bendaharané. Ada bendahara nih. Ini bu kecek tuh yén bagus pengeluarané, bagus pemasukané lung munyin kecek. Enggak. Kecek, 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 kecek. Oh, yang jelek. Asal ba sing seimbang pemasukan pengeluaran ini bu kelas. Enggak punya nih. Kecek, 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 kecek. Biar sedepok be mangar nih. Bu pengeluaran pemasukan kucekan, kucekan, kucekan. Asal pusing lalu nang kocok, kocok, kocok. Makanya cara driki luar biasa, iraga maan ngatur ngayah dini di gumi apa dengan Wanasara. Wanasara. Wih, luar biasa. Dija ben ngalih. Raga kéné parkir, Déwa Ratu, mah padat. Monto linggah tongos padat parkirné nggak. Buat tambah ini dari antusias sipil-sipil. Masyarakat. Masyarakat disiplin-disiplin ini. Tadi sipil? Onyong nih tanam ada sing komplain. Maksudnya? Semua. Terus, ya. Gumi lot nih, beng gumi beda. Apa beda? Beda. Beda, mau. Inggih. Wah, muai. Terus lihat ya kayak belum demen kayak. Jek kagum kayak dini di daerah hebat, Wanasara. Iya, Wanasara ngidang Calonarang. Tangun titi kapan, coy? Jani rangda kayak libur. Harus mapayas. Yén sing cikel dén ngadang Calonarang, takut-takut cek keluar rangda cipok kuratan. Sing kurapan nak nemu vaksin, kamu orang deh, jangan keluar dulu ya, nanti harus isolasi dulu 3 hari. Kamu kan habis vaksin. Cuma nah, kalau jadi ini, nah, cuma ini jangan kenapa sih bisa mengadakan Calonarang? Karena dini persatuan antara pemuda, banjar, desa, prajuru, masyarakat, semua menjadi satu, magang ngidangai Calonarang. Ada gedé aja nih. Kenapa ngidangai Calonarang? Kenapa? Karena ada rangda. Apa yang bersatu masyarakaté rangda sing lah apa ke? Calonarang. Ih, Calonarang tidak harus dengan rangda, coy. Apa, Ngon? Apa yang disebut dengan Calonarang? Apa? Calonarang adalah cerita yang terjadi sing Calonarang adané, adané penyalonarangan. Kenapa disebut penyalonarang? Karena ada unsur-unsur Calonarang yang dibawa ke cerita drama tariné, anggal disebut penyalonarangan. Yang Calonarang, tokohnya disebut Calonarang, bukan rangdanya. Weh. Tokohnya ada nih. Di tokoh nih, Walu Nateng Dirah itu adalah tokoh ini. Kenapa? Namanya Luli Luli Tendra. Apa? Luli Luli Tendra. Walu Nateng Dirah. Kenapa? Kenapa? Karena walu itu artinya janda, janda itu dia rangda, makanya harus ada janda. Berarti kalau mau calonarang yang stabil, datanglah ke Pesiapan. Udah ngomong. Di sana banyak rangda yang ningkang. Ada. Itu bukan, itu rangda yang goyang-goyang. Ih. Walu Nateng Dirah tuh walu, walu dah ini janda. Janda. Nateng dah ini nata, nata sang ratu. Ratu. Ratu janda, kéto maksudné, sing setiap calonarang dah ada calon di mana rangda. Rangda itu rangda, rondo, janda artinya. Makanya rangda itu bukan nama daripada tokoh, tetapi nama istilah dalam konotasi yang diaplikasikan dalam bentuk yang menyeramkan dan mengenyahkan. Mengenyahkan. Gak ada mengenyahkan. Apa? Menakutkan. Kenapa disebut dengan nateng? Kenapa disebut dengan nateng? Karena berdua. Apa nateng berdua? Eh, nateng. Gendeng ke bocok? Karena kenapa isi nateng? Hah? Karena ada Iskak. Ateng. Karena ada Bagio. Sing tawang ci. Mau mati. Masalahnya apa? Saya tuh masalah apa tawang ci ya? Kenapa tawang ci ada Iskak, Ateng, Bagio, udah, grup lawak, tapi dan. Masa berlawak, jauh dia jauh, Renci. Masa grup calonarang orang kita nak grup lawak tuh. Udah calonarang orang kia. Né orang grup calonarang, ya. Cang orang ke grup lawak né, orang ci calonarang, menurut ini jenisnya adalah penyalonarangan. Apa? Penyalonarang. Kenapa disebut penyalonarang? Karena unsur-unsur yang ada di calonarang dibawa ke drama tari ini, sehingga disebutnya penyalonarangan. Apa béda calonarang ajak penyalonarang? Iya, calonarang, tokoh nih calonarang. Iya, penyalonarangan, unsurnya ada, contohnya apa? Matah Gede ada. Hau. Orang daunnya ada. Hau. Barongnya ada. Ada. Sudah nang, oh, sisiannya ini ada. Si rangda kan? Iya, ada, tapi tidak semua yang muda harus misi rangda. Calonarang kan sing misi rangda. Sing. Karena buong. Au. Cuma jangan calon misi sing. Ya, kedék ibu gong. Cuma jangan calon misi sing rangda. Hari kedua nih. Bebek, itu biasanya Oh, bikin. Calon tuh, semal gitu. Nah, tarang apa? Ya, apa nih? Tarang apa calon? Wah, calon dah. Tarang, tarang nih gitu, Pak. Ci lima stres né. Engkén. Ci nyen cing olih pesu. Coba, ada yang pesu yang jomblo nih. Ica senang wae lo. Engkén. Itu nyen cing olih pesu. Pokoknya ini murid yang pesu. Menari ci ngebles ya. Man, icang mau jalan ramé nih, pesan dah. Cik, hah? Dini, nah, dah. Mudah sih main pesu. Coba. Mana pesu, boy? Sing dang, 45 mai, jam 5 mai, mai terus pesu. Dini kena. Mau gelam ci né. Sing gelam, sing jam. Eh, ini, aduh. Penabuh kreatif-kreatif nih. Apa? Penabuh kreatif. Gabungan beberapa sanggar. Sanggar nih, sanggar Sancaya Dwipa, Mekar Dwadi, Wikrama. Awaki, sanggar tawang, Merdu, Cahyana. Sanggar cucuk nih gitu-gitu, masuk nang gabungan. Sanggar deh, bojog. Sanggar tawang, Sanggar tawang, cucuk. Sanggar cucuk. Sanggar kemulan, sanggar taksu nih gitu-gitu. Né, lén sanggar. Hah? Sanggar Werdi Kumala. Oh, Werdi Kumala. Cahyudita. Bintang Persada, Triatma Jaya gitu di sini. Aja nih. Sika Satpaita. Eh, cek gabungan igala sih boy, sangat. Igala boy. Enggak. Lah embo ati, Dek. Igala boy apa? Hah? Aku? Jangan bobo. Pada gaya. Anu, Shaun the Sheep, eh. Apa? Shaun the Sheep. Mereka kata? Nane, nane. Nane, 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 nane. Aduh, oh, aduh. Upin Ipin. Ci sing nawang film ci, yo. Film apa? Eh, Shaun the Sheep. Dorét, dorét. Ané kéné lho, ada aja yang mau kacamata. Ada aja kambing berag, pas udah ada. Mbé. Apa? Mbé. Mbé. Yo kambing mokoh, mbé. Oh iya, né berag? Berag, yo, kéné tekis bahasané. Mbé. Kambing itu cuma sing dang, sing munyi gitu. Ada gitu? Bomat, sing dang munyi. Apa kambing bangkau yang ngekeo? Nah, enggak, enggak, enggak. Nah, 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 nah. Eh, nuna sing sekaa gong Merdu Kencana. Ini Merdu Kencana. Apa? Sekaa gong Rahajeng. Apa? Rahajeng. Sekaa gong, apa namanya? Wanara. Wanara. Wan. Bapak. Pembina. Masker mah. Macam-macam masker cang. Pembina. Masker mah. Mah, kapan pun maskernya belum? Belum macam-macam. Sing nyak kedék nang bedik. Pangal penijang. Kéné ené beneh. Ajak macanda. Sugra. Yang lemu. Kedék, bedik makenyem, kedék, ia medék. Keto sih cara yang orang kedék. Kedék, kedék. Apa sih? Nggih, nggih, Pak, ampura. Nah. Cerawis becik, Pak, cerawis. Nah. Nak uling di dajan, ya? Iya. Dajan, uling Bongan. Béh, ah? Bongan. Ah, nunas ring sekaa gong Merdu Kencana. Oh. Magamel, nggih, magamel. Sing tau, sing lén, sing ngelah lén. Liu nak kreatif né pemuda. Oh, tinggal aja. Desit mesum. Oké, keto gendingné to. Angkala rikala anu magamel apa né alih, adung alih. Sing dueg besik, sing dueg, walau né adung ajak makejang. Tiga lah. Wah. Kesiab cang. Gagal, ci sing kesiab. Entar bisa ini. Ada lima. Hei! Hei! Baling-baling bambu. Nobita. Kita naik baling-baling bambu. Nobita. Tegakkan bangkiangku, Nobita. Hei, di sini. Suneo, Suneo, Suneo. Suneo. Ajin Suneo mana? Apa? Bintang apa lo? Hah? Yang pertama Balonku. Bintang Kecil. Sing, balonku ada lima, rupa-rupa warnanya. Béh, kadén ci cang belog, kadén ci magending. Merah kuning kelabu. Sudah, sudah. Wudu, Pak, wudu. Merah kuning kelabu, putih selem di sana. Sing, merah kuning kelabu, di sana warnanya kelabu. Cai. Masalah, guys. Tuh, ganti gitu kan katanya. Dah, gending, gending si Doni itu Doraemon dong. Iya kan? Adi nyak cerét tip maplilit bungut ciné. Suneo, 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 Nobita mana? Tuh, si Giant tuh. Ini, ini apa, baling-baling bambu apa nih? Hah? Baling-baling bambu, eh? Pokemon. Adi Pokemon. Doraemon. Nawang ci Doraemon? Nah. Apa? Dan ada pada biasa ada. To Doraemon to. Kéné mabalih apa? Film-film sing nawang ci kéné, otak sing maju, angkala mabalih film. It's my dream. It's my dream, not her. Oh, nak gaul, coy. Apa? Apa? Fine, thank you. Oh, film apa tuh? Yé, di TV, TV ada jani, Bang. Cina, wéh, nama itu tuh. Apa? Layangan pegat. Layangan Putus. Suba, suba mabalih, Cok. Di TV ya, Cok. Iya. Cuma nak ngangon CCTV. CCTV kena, punya. Hilang. Ada hilang? CCTV dong. Di apa ada di channel? Mémén CTV né. Apa? Mémén CTV. Oh, Mémén CTV dah dong si radio to. MMCTV. Ah. Panak cang keto, it's my dream, not gentong keto. Not her. Hah? Not her. Dija ento? Di YouTube, alih cang di penukup sing ada. Di mana, Ci? Di YouTube, di penukup. YouTube, YouTube. Orahang YouTube. Sing nawang YouTube, ci. YouTube Utara apa YouTube Selatan? Kekutub kadéna YouTube ya, nawang. Wéh, YouTube dong. Kan gini, kan mau buka HP, YouTube dong. Dong, mau tangos bilang. Maksud ci ngomong ya? YouTube. Dija ada YouTube to. YouTube, YouTube dogén. Ané, yén cang YouTube sing nawang, Yudé, Yuman nawang, YouTube sing nawang. Aduh, lihat Ibu Gung. Yé. Maju, maju Biang Sayu keto, nawang. Oyong malu, uling pidan cang dot nakonang Biang Sayu to nyén. Kurenan Ajin Sayu. Di jumahné. Itu di samping rumah Pan Sayu. Nongos ia ditu. Oh, panakné Sayu adané? Sing saya. Mbok saya mah Sayu. Oh, sayu to cara jumah cangé, sing taén siram, sayu. Sayu. Lemu sing nawang apa to? Lah, bati dadi lemu. Sing nawang, sing nawang. Film gén sing nawang, lén teka lambat, lén ngobles, masuk Tiga jam mara ngalin dé acara. Eh, tiga jam brengsek. Tadi brengsek nih. Wéh, jam kuda ci cang bakat mai dini. Eh, jam 8 bakat dini, apang selén suba penyelenggaraan yang mulai. Tenang, Ci, tenang, Ci. Cang jam 7 neked dini. Jam 7 neked dini, ené lambat ci neked dini né. Jam kuda ci majalan. Sing naik sih, Bro. Wéh, jam kuda majalan, jam. Jam kuda majalan. Jam setengah kutus. Jam kuda neked dini. Jam 7. Ini jago sih. Gua minum obat cacing. Dija ada unduk berangkat jam, ené madan jam 7 neked dini setengah kutus berangkat. Mabading kadén bojog. Jam 7 berangkat, tengah kutus neked dini. Sing, cang jam setengah kutus uli jumah, berangkat uli jumah, neked dini jam 7. Dija ada unduk. Ada. Mabalik to ya? Sing mabalik, mabalik sing. Mana dia bisa jam 7 neked dini? Mun uli jumah cang ngelah jam. Hah? Jam di témbok to. Hah? Oh, jam setengah kutus. Mara neked dini jam 7? Mara neked mai tolih jam, jam 7. Idup jam jumah. Hidup. Ada bisa lain-lain, boyong di témbok kan. Sing, maksud jam memutar jaumné. Si tik tik, bunyi hujan di atas genteng. Jago tuh mau ceritanya. Né kan tik, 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 tik. Benehné tek, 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 jarum jam. Setengah 8 berangkat. Mana dia bisa jam 7? Jam cangé né mati. Ya, setengah 8 berangkat. Ada jam 7. Asli, malu. Men, jam ci, jam. Né, mau hilang jam nasi. Oh, mara jam 5, mara jam 5 kuangin bodi né. Cuma lengah, Ji. Benar, wéh, tapi bukan. Iya. Nak macet sana dah. Hah? Orang macet, barang macet. Di macet pemedal liu tangkil. Ci sing ngaba mobil. Ngaba apa ci mai? Sepéda motor. Ci negakin motor? Motor baru. Motor apa? Timbal bapak. Apa timbal bapak? Émé, émé. Émé, émé. Émé. Émé, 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 émé. Émé lu. Ingat. Nenglah motorné. Iya, ngelah motorné. Cang ngelah motor. Cang meli, Mék. Bo. Cang mau meli motor masih. Apa meli ci? Bidan cang meli. Jani kan Yamaha pesu produk baru. Jani liu ada produk baru. Bidan cang Mio S meli cang papat. Ada liu né. Di kulkasné masih cair. Cicing, ada GS tuh ya. Jani bu Fazzio. Oh, jani ada Fazzio, ada. Cang mara meli lu uang bin enam. Ada uang bin enam. Fazzio ya kan uang bin enam. Sing Fazzio. Iya. Fazzio. Fazzio sudah ada di mana né keluar jani Gear. Gear. Mana? Hah? Rentang. Ini kelentong, kelentang né. Oh, Gear, renang, rentong. Oh, cik, cik, cik. Ada cigong. Gear, ada montor Gear jani to DP-in 300.000. Ngidang ngelah montor, cik. Yén Fazzio to jani luung bodi. Cang perlu sai meli montor, dadong cang, orin cang liak bisa meli montor. Masa? Nah, ia maguru masih ajak dealer ya. Masa guru kamu? Dadong cang kan belajar kepada Tuhan Yang Maha Esa. Yamaha Esa, Muji. Oh, tapi NMC cepat dari ini. Wah, luar biasa. Masa? Né, jalan ke, apa namanya? Jalan. Bongan, Bongan. Cek, cek, cek. Gerobak. Bedau, bedau. Jalan Mawar. Né, né, né. Jalan. Oh, the bus, the bus. Apa namanya? Jalan aspal. Oh, jalan aspal aja ada, Bang. Cicing. Orang jalan aspal, bungut ci orang jalan aspal gitu, perangkat. Jalan aspal, Bang. Bener jalan apa? Jalan, jalan apa mau cerita jalan? Ya, au. Uli jalan aspal, udah orang ci jalan batako, ada jalan batako terus ci jalan aspal. Bener jalan aspal, bener kéné kan? Woi, juga motor serang lagi. Ini jalan di dapat ini belum, Bu. Cang masih mara uling kauh. Hah? Uli di Congolo naik tomplir besan, ya neked di bedo bélok kiri, jangan ada pura pembelaan taman to. Hah? Ingetang apa ya? Ih, nak dengar gitu. Nah, ditu cang maréréan langsung nélpon cang, "Bler, cang mau neked dini," gitu. Tadi nélpon sih naik. Orang ngebél to. Maksudné ngebél montor, cik, tit, tit, to ngebél dari pojok. Bisa bélné itu. Banyak bunga déh. Ci kan orang Ciban. Ci motor ci berarti sing. Berarti ci cepat dari ini. Cepat. Masa? Oh, cek, cek, cek. Ngéng, saya bisa kesel gigi. Tadi kan tadi. Mete, motor mete. Lima demen motor, cepat, cepat, cepat dari ini. Cepat dari ini. Ci, Mio S ci cepat dari ini. Cepat dari ini. Masa? Oh, 4 bulan semuanya cepat dari ini. Nyemek, nyemek. Cepat dari ini. Dealer, Be. Ada. Ini kamu nak bayar saya dari ya, cepat-cepat kakék. Cang nanan, mara montor telah lengisné. Tadi gitu? Mun telah lengis montorné. Di sini lah. Di tangki ya. Sing, maksudné uling dija ci nanan. Beli samping. Yuli. Dija mati montor cié, kéto maksud saya. Itu pun dija lengis telah to. Coba lengis telah, dija telah lengisné. Di tangki lengis. Coba ini montor, ini montor mati, lengisné telah di jauh. Di Pertamina lengisné telah. Iya, iya, iya. Entah kon di jauh montor lengisné telah di tangki. Ini lah montorné. Cang. Oh, ciga nawang cang sih. Bangkau. Ini yuang lah montor. Bangkau. Nah, cang lah montor. Cang lah montor. Ujang ci milu urus, gua campur montor. Cang ada sih, cang pada kon ini lah lengis ya. Di tangki. Di tangki ya. Ini lah montorné. Cang. Oh, cang. Ci, urut cang, cesel awang motor cita. Ini cang mau lah montor. Berjalan motor. Sing cang mau jalan. Montor dandan cang. Uli di jalan. Uli di samping. Mani lah montorné? Ci deh. Kemudian ci milu urusan montor cang. Benar ci orang ci motor. Ci lah dia ci orang, ci motor. Nah, motor di dia, kemudian ci mesaut. Ih, menci jajang, jajang lu, ini orang nyau deh, Bang Ji. Ih, karena biasa ngomong ke didian. Ngomong deh, Bang Ji. Nah. Didian ngomong. Didian milu saut. Peduli ya ci. Iya. Ci milu ngomong. Ayo aja ngomong. Coba pikir dong. Ini lah, Mas, ngomong. Lima sore. Coba, Ibu. Ini aja ngomong dong. Kan dia berpikir dong. Oh, masalah ini, iya, masalah ini. Tadi ragu. Dia ibu nanya, Jung, dong. Kalau dia cuma tunjuk, dia paling ci milu jangan ngomong aja, iya. Cuma tadi dia aja nanti busan. Udah, ngajak-ngajak, anjing. Didian, adi milu saut nih. Didian ngomong. Yang ibu nak uyur nji. Coba agak ibu balik ini. Ada lah. Coba pangnya, bin pangnya. Sambung panggung. Saya bersama. Bin bersambung kéné, dini ngidang lontaran, sing sing ngidang. Dini karpét, kéné melah karpét, nanti tawang ci kéné dekorasi. Melah. Ci menghargai dari seniman. Ni bagat ci alé, bahang ada orang ayat, dijau ci alé orang kéné kreativitasnya luar biasa. Sedap. Menyambut lagu dari pragina. Leda manci telinga ji, maro ke dini pecalangé. Ih, Bapak pragina, dulu suruh Pak parkir, sing di rumah ci, Pak yang pragina, nya pragina, nya sing. Tabanan mau merubah, Tabanan era baru berbeda, kamar mandi lengkap, sing di rumah ci, jangan jauh-jauh dah, dai. Ih, tahu? Rumah ci kan pada pragina ngencehin lemong. Maksud ci gimana? Mana lu? Jumah yo, sah. Cang oto jayo, ci milu apa sing? Aja aja, cang. Aja aja yo. Ih, nak ci ngomong, ci aja yo, rek. Nah, aja aja, Boci. Yo, nah, aja aja. Oh, ya, cang. Wah, jadi, wah. Jadi, cang sing aja, ci. Kamu itu kena cang itu. Macam ni aja, cang ordo. Nyén ngajak ci mai. Ih, nyén ngorin ci mai. Oh, ci nyekin-nyekin cangkeh. Nih, nih. Ci mah ngomong kena ci busan cang bengoto ja ci. Ajak yo, kamu juga kena ci, kamu juga kena cang iya ya cang oto ci kami apa sing. Benar. Eh, nih, cang sing perlu sedakot ya ci ya dua, kena ci ya dua, cang sing aja, cang sing perlu. Nah. Otak ci lebih jauh dua ngen ci ya dua nih, cang jauh lebih dua. Nah. Dua, ci lima belog lengeh ci. Cang sing perlu ya ci doang ci. Cakep. Ci belog, cang lengeh. Saya belog. Cang belog. Saya belengeh. Mari kita bersatu. Membuat grup LB. Apa tu? Lengeh Belog. Lengeh Belog membunuh apa artiné? Ajak, ajak mulai. Wéh. Ih, itu ci dong. Mulai. Mulai ci cang ni aja, cang. Dua ci aja. Kéngké ci cang milu saya mobil ci. Man? Menying lah mobilé. Ci. Tu, pecah lah mobilné, kena belok lah mobilné, milu ci, main milu ci belok kena. Pecah ni dia dah mulai. Wah, ci, Oh. Ci. Mana? Cang lengeh. Mau ci bono. Nah. Ci, no, cang lengeh. Nah, ci lengeh. Ci lengeh, cang lengeh. Kita bersatu membuat grup lengeh, lengeh. Dah mulai. Eh, dah, dah. Ya, yuk. Kan mandi kan, eh. Nah. Jom, ci, jom. Nah. Jom, ci. Nah. Cang mulai ja iya. Yo, jangan, Ming. Hah, montor cangé. Bener ci apa mobil udah nya? Iya, ngaba kuncié? Mana, mana? Oh, di dia ci aba kunci? Gini, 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 gini. Mana, mana? Iya, kan ngelah bener. Ajan ya dah. Jadi gumi ni nak pikir. Ci, ada, kalau ci, jadi gumi, berdua kan kita. Ujang ci orain mai, sing ja kedua kan ke langgon ni perlu iraga matimbang, cang perlu matimbang ya ci ni. Emang ya? Dengar beritané. Engkén. Kéto. Sini ngapa jani? Kéngkén. Jani Tumpek Wayang. Mana? Masalahnya enggak? Busan nyama di Tanah Lot nélpon cang. Engkén to. Ijo ada luling di berapa? Nih, kéngkén. Nélpon cang, ngap, ngap, ngap. Sampaikan dia timpal-timpal di Wanasara ada Calonarang koné. Iya, pasti di Tanah Lot, mulai pakeh. Seleg ja cang ni. Munyi ci. Gumi jani gonjang-ganjing, gerubug gumi. Sajan. Raga ada dini dijauh. Di jagat Mimba. Angkal raga tu menjadi waspada. Lan pada nyelah nyani. Bejalan. Nah, iraga kesah uling di Kesiman. Hah? Mai nyelehin ke jagat Mimba. Hah? Jani ngiring dané Ki Bendésa. Mangkal jani tangkilan. Ki Bendésa Tluktuk. Bendésa Tluktuk. Oh, kita. Lan, jalan. Ya. Sat, sat. Lumaris, lumaris, lumaris kita memargi pada saya. Ada. Kadi wayang wong. Mang, kada tinggal dong. Luwung, luwung ja gambelé batél. Tangkilan dané Bendésa. Kéngkén ya, pekam-kam.